ए सोरा, ए थे नारा बोलवा रा चक्कर में ट्रैक्टर पे थी पड़ी मत जाजो रे। ने तू ही, कई नाम थारू, कार्या, धीरे सला ट्रैक्टर। रे काकसा, आपणे भगवान ने लईन जाई रहा, उतावळ तो करनी पड़ेगा के? ने सोरा, नारा लगाव थे तो जोर जोर थी। डरवा री बात कोनी, भगवान आपणे हाथे साल रहा, ठीक है नी? ए ने कई पहलवान ने पन्ना, ए भगवान ने बके काटा पकड़जो रे, ने पासे रा सब सोरा ध्यान दीजो गाम वारा। अरे, अरे, काकसा, बिल्कुल भगवान ने नी मैं हेटे पड़वा दांगा। गणपति बप्पा मोरिया, गणपति बप्पा मोरिया। अरे काकसा, मु कह रो के लड्डू भी ले ला कई? अरे मत ले, मत ले, लड्डू कई मु व्यवस्था करे दूंगा, लड्डू की टेंशन मत लो थे। अरे भगवान है अपने साथ, तो डरवा री कई बात है? भगवान सब करावेगा, अना रो इंतजाम ही खुद कर लेगा लड्डू रो। तू अनी, कई रे पहलवान, झट लड्डू री व्यवस्था करीजे। ने तू थोड़ोक ट्रैक्टर स्पीड में चलाड़ रे, कई एक अपना मोरत में बेवाड़ना है। अरे हायो काकसा, धीरे सलाड़ो, नी तो मैं आगे बैठा के पड़ उड़ी जाऊंगा पासे। हाँ, हाँ, मालूम है, ते तो उड़ी जाओगा, थाने में वजन कई है। अरे बके बेरा है, कई नाम थारू? अरे नी बहु, नी पड़ू या, इतरे बहु मु। ए ने कई रे, गोबर, कई नाम थारू? पन्ना ने पहलवान, थोड़ो अनी मूर्ति रे खरोच नी आई जावे, क्या नी? अरे काकसा, कशी बात कर रहा है यार? हाँ यार, थाने मार पे भरोसो कोनी, पहलवान पे। मोड़ी मूर्ति नेकलो तो किलो आ। अरे यार, कोनी, कोनी रे। कणे कीधु मन थार पे भरोसो कोनी? मन सबती ज्यादा ना थाना एक, दो, तीन, चार, पांच में ती सबती ज्यादा थार पे ज भरोसो है पहलवान। कई एक थेज ज्यादा काम देखियो है, टेंट लगड़ावा री बातें करी, लड्डू री बात तू कर रो है, मूर्ति थारे जगह, थारे दोस्त रे बात लाया, थोड़ी सस्ती पड़ेगी। मतलब तू हनी बहुत सेवा कर रो है भगवान री। अरे काकसा, करनी पड़े हो सेवा एवा, ठीक है, अबे अतरी बड़ाई मत करो मारी। अरे नी, नी, नी यार, अणी बड़ाई री कई बात है, कार्या ने मुकेश, कर सो रहा है नी। हाँ यार, सही बात है, मैं खाली लाइटा ने डीजे। अरे ने का डीजे कसा, बक्सा लगाड़ना के रेडिया लगाड़ना? आल थाए डीजे वाला ने कीधु कोनी? अरे कई तो दीधु, पर हू पूछी रो तो बक्सा लगाड़ना के रेडिया लगाड़ना। ते तो आपणे बक्सा लगड़ाओ नी। ते काकसा, मारी साहब में रेडिया लगड़ाओ, कई ये गाम में दूर दूर तक आवाज जागा रेडिया थी। अरे कई गाम थोड़ी गजाड़नू आपणा, आपणे गरी गरी में वही जाए तो खूब है, त्यां डीजे लगड़े लो। ना, ना, डंटिया, डंटिया, डंटिया पे खेलांगा आपणे, डंटिया आई गया के? अरे बिल्कुल, डंटिया एक नंबर आई गया है। ओ, सब काम एक नंबर है, गणपति बप्पा मोरिया। एक, दो, तीन, चार। गणपति जी की जय जयकार। हाँ, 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 काकसा भी डबीन रहा है एल के, हाँ। अरे, तू वाता मत फांक ने, साल, साल, झट साल। चलो, आई गयो गाम, उतारो मूर्ति, स्थापना कर दो। चलो, वही गी मूर्ति री स्थापना, आरती। ओहो, आरती तो मु कर दूं नी। चुप रे, यो आरती गावा रू कई रो, कुण गागा आरती? अरे काकसा, आरती तो यार डीजे भी लगाड़िया वणी अबार तक। अरे टेंशन मत लो यार, मु गाई दूंगा मुंडा थी बस। चलो वाह वाह वाह, सब आरती करो, पहला मु करूं। तो थे कर दो यार। वाह, चलो, वही गई आरती। ओ काकसा, थोड़ा लड्डू, लड्डू। हेरी माँ, ये लड्डू खावा ने आया क्या? अरे मजाक कर रो, लड्डू खावा ने ज आया हाँ। चलो लड्डू वाटी दो रे सबने। थेज वाटो, थाय आरती करी, वाटो। वाह, मु वाट दूंगा। पेला दर्शक ने कई कही दूं? एक, दो, तीन, चार। गणपति जी की जय जयकार। पाँच, छह, सात, आठ। लड्डू खावा ने मत आजो आज। अरे वाह वाह, नाराबाजी बंद करो। नगरा दर्शक ने गणेश चतुर्थी री बहुत बहुत शुभकामनाएं। घर घरे मतलब, आपणी गरी में जहाँ बेवाड़े आवे नी गजानन जी, वटे दान राशि लिखड़ाई देवे, टेम पे, हाँ। हाँ, नी तो फेर मैं आवांगा लेवा ने दान राशि। दई तो दो आप मने। कान देगा यार, आपणा तो देणा पड़ेगा, कोणा ने आपणा वणा और मनोरंजन कर रहा। काकसा, लड्डू। हाँ, लड्डू भी खाई लो। अरे, आपणा ने कदी लड्डू दो, मन कदी मतलब। भाई रे, आज तो आसी माँ घर बाट्या बनी वेगा। मु तो जाई रो बाट्या खावन, थे भी जाओ बाट्या खावन।